De daue Jachtröhe von Josef Uhlenbrock. An einen Sunndagnomdag, es de Hiärwstsonne de scheune Welt verklöre, gong de Hauptlehrer von Durp in de Büsch spazeiern. Op mol leip em en fremd Jachtröh no, keek em mit siene tröen Augen an un bleif bei em. Es de Lehrer mit sien niggen Frönd ut den Feldweg in de Landstraote inboog, kam jüst en Auto un fuhr den Röhen daut. Dat Auto holl foats an, en reiker Münsterländer Fabrikant stig ut, gong op den Lehrer tau un studd ene Entschuldigung. „Sie künnt mi ower mien arm Röhen nich weder lebennig maken, un ik heff doch sau an dat tröe Dier hangen“, seggt de Lehrer mit Trönen in de Augen. Den Fabrikant gong dat no un gaff to Antwort: „Et deit mi wahn leid, ower wat sall ik maken? Ik kann doch nix dafür. Un ik will jo wat seggen. De Röhe ha villicht en Wert von 300 Mark. Es Plaster för jo Trauer giff ik jo 500 Mark.“ De Hauptlehrer nahm den Vörschlag an, un dobei leipen em de Tränen üvver de Backen. Avends in Wirtshaus hoor de Lehrer von Grautbauer, dat em de Jachtröhe tauhöre. De Lehrer vertell em, wat en sau passeiert was, un meik en düssen Vörschlag: „Ik will jo wat seggen. Ik dau jo för den dauen Röhen 300 Mark. 200 Mark beholl ik för mien Jammern.“ Alle Lüe in de Wirtschaft föngen an to lachen. En Justizmann seggt vergnögt: „Use Lehrer, dat is en baas Kerl. De 200 Mark, de stoht em wirklich tau. Wi künnt alle binei en Eid drup dauen, dat de Bauer nich op dissen Infall kumen wör, dat Jammern un de Trönen un noch dat extra Geld von de Fabrikanten lostokriegen.“ De Bauer nahm den Vörschlag an, meine ower: „Ik weit nich recht, of dat auk von usen Amtmann de Meinung is un of er dat auk ut de Paragraphen erautlesen kann. Ower de 200 Mark daut mi nich wei. Ik heff einfach en Hiert för en armen Magister. Un en gutt Hiert is immer beter es en grauten Sack vull Geld.“ No Hus von Anton Aulke. Ik kamm no Hus ut de weide Welt. Do lag mien Dörpken in Busk un Feld. De Grillen sprileulen, de Löhninge süngen, in alle Hiegens de Knospen sprüngen. Un et was mi so eng un so weik um de Burst. Von Hierten, do sprang mi ne steinharte Kurst. Du winkst all von weiden, du windscheiwe Giewel. Wat lächst du so frau in güldene Niewel? Un wat umschlücht dich so seut von Rausen de Rück, wat glemmert de Schäwen an Stuwen un Kück? Un de Schwölfkes, de jaget sik, kiewidi, op em Dach de Kettkes, de quiekelt, un wild Gerakel, dat Haunervolk kakelt. De Hahn kräget sau hell, twei Löhninge schimpt sik un witt sik an't Fell. Op de Wiekstiede Sage geit, de Nower klöff Holt, weil op den Schurtstein de Damp stig so stolt. Un de Linn echtern Huse, se weiget sik in Wind un singt mit Gebrause: „Wo wörst du, mien Kind? Wo bliffst du so lange? Wi wocht all op dei, dien Vader un Mauder un alle wei. Un de Beim un de Blaum un de Klocken op em Taun, wat hest du so lang in de Frimde to daun?“ Un do stei ik an Hus all, un de Klink drück ik sacht, all Stuwen un Kammern enttiegen mi lacht. Wat blickst du so fröndlich, du käsige Deer? O Vader, o Mudder, no sinn ik de weder.